Alhou she, Alhou she, Alhou she. Apostle Paul no küpülümi lau akükütsütsa pitsükeu, atüghüu Timothy, akhe 5 ajo 8. Ikemu timi khuno, abolomi tucho monikeno, eno akhoto shi akibolomi tucho monikeno, paye aküpülü phevai. Eno pülümo kemi nguno alhoküsau ke. Tuluni pinedo huthuve keu petha pesü Alhou timi kümtsü lau küsajane. Nipa asüghi Alhou tsa hipau panongu ye chilumi philana, eno pülümi philana, panongu kuto shiu no, ado aghulo kikikilana, tsikile keu, jekile keu, kimyekile keu, shicheghi ke. Alhou tsa hipau philukelo, itaghi ningu shikumto kithelu nike, alo kivishighi, küpülümi qo lau Alhou tsa seghi anie. Tsikile keu, jekile keu tipau ye, keu toye alo kea. Okhemla keu no kiu aghi kena, putou miphu mla namo, avila aghi keqo, kimyekile qhi, ashilokumi avesa aghi keqo, kuphukile ghi xükeu ye Alhou pulou shiani ke tighengu lono. Apa asüna Tuluni ghulo kile ye aghibo no, alau nhesholo shighi, kümtsa amulhu no, fukelo hula kutulu, hila kutulu shighi, aghibo papu tishi kutulu kile. Ayeghi hipau lo Alhou timi ye lakhi na lakhi kutulu pe ave küsau no, ikiqivena sake, amulo küsau no, pamulo küsa tipau huno ashaghungu nqemlevena sake ipeno. Ningu ghi akiqi tipaqo kümtsü lo kiqi pukulu ghi Alhou tsa lo abolomi tucho kile keu, akibolomi tucho kile keu tipau ye shima sake ipi ye Apostle Paul vecheo no küpülümi lau akükütsütsa tipau ye pepa tsae. Adoghulo ke nipa asüna Tuluni tikhe tini la ye anga kupumi ghi alo kivishi apuna zanana, ana kutomo, ashi kutomo, süpüzü akhuna ketsüni kiu tükhüdo tipaqo ighono khelhoche shipe. Ayeghi hipau lo chukukusho kivi tipau ithuluni kiu tükhüdo ghi anga kupumi no ighono khelho akeu. Eno ishi kichiti no niu tikhe tini hipaqo püha moni keghenguno atsala hipaqo shulu aye thokha apa asüna shikapepa akeu ikhilo anie. Ningu no Alhou tsa hipau vecheo no shikumto kile lo akeu ye. Khilemu, opoza, omofo, opelimi, ochelimi, otsünipulimi, kümsüna kepu kumoe, putou akemi no otomu lakeu tsa pani kethono. Avila akemi khimo, kuphu kile masa keu, apinedo hipau ye, tikhe tini tsala hipau ye, tsikile lu masa keu, jekile lu masa keu ighono akhotoe. Putou akemi ghi itiheye, alaghi jeli tomo lono kuphu kile kulupu ghi shiva ke. Alhou tsa lono ningu no tsaqi kümsüjo aye. Tuchomujo kile move keu ye aküpülü phevai, eno pülümo kemi phaphi ke shipeni. Alhou timiqo pilono ghi Alhou tsa hipau vecheo no itaghi atsala hipaqo sholu akeu lo Alhou küdau ghi kümsü kithelu peni ke, ni Alhou tsa hipau süghütsa anie. Nono alo kivishi service kivi ithulu püzü. Okibolomi ye alokughou no shi chüsho lo aghi luve kemo, omu ye, othiküzüu ye, otsünipu ye, ochepu ye, kishi ani kepila. Aküxü tivilo no nalo kivishi, qelu püzü kinimshe no phulu püzü xani kemo, okibolomi ye kiu toi ani kepila. Alhou tsa lo ghi mütsümishei ashepe shipe püani keni. Abolomi tuchomu jomo kiu ye, akhoto no akibolomi tuchomo kiu ye. Ipi Alhou tsa no pivani. Alhou tsa hipaqo ghutupa kiu itaghi ikhilu kitheni, ishi Tuluni lo likhi kumoi, ikemu pulha puju lono. Nono, alokughuno shi akelo, pishipo, okibolomi, obolomi, aveküsau, kümsülu tsülo. Nono kughono, tule pele, alokughuno shi ani püzü itaghi, ou pension tsa lo to püzü, alo kivishe oki alu shini aye, obolomi ye okijo itiu ye. Khetsüne phukhi, tsütsüghuno dakhi, atsa lo küsü, atsa lo kivi akuchopu, pasa lo shighi, nono pakha khelu kepu shi anamo, tipaqo shimla ve agha ye, Alhou tsa no pe, pulumo kemiu no Alhou küsau ke. Alhou tsa hipaqo ghi kümsülu peni shi ani. Ophinemgha kivi pesü, nono ngave kiu pesü, okijo itiu tsükela pa ye alo kivi shipe pulu nani. Alhou timiqo no, apuaza no thive aye, kijo itiu no thive aye, pano thinemgha ghi khami ye, pepu msau veni ke, tsaqi kümsülu lo, ningu no awa kiniu, kuno no küsü kulo ghi xapu anamtha kiu, kughalani no thive anamtha kiu phinemgha ghi, ashi kishi ake shi kishi ani. Ikemu kughono, okijo itiu phinemgha kivi, amulo sakütü ye, tsükile jekile kelo tipaqo ghi khele uve kiu. Ima ye, akithi küsa momu küsü kulo ghi phinemgha xapu cheno, awa kiniu lono je puve kiu papu kishi ani aye. Opuaza phinemgha kivi ye, okijo itiu phinemgha kivi ye, akighini lono shikimtha ve püzü pe thalu nani ke. Tiye, kimiye kiu eno tuchomu jo kile lo ani ke. Abolomi tuchomu jo ani kiu eno, akibolomi tuchomu jo kile kiu ye. Poisa lono, ana lono, aphinemgha kivi lono, ashakha, thokha nono kiu shulu keno, thokha kümtsü pesü, tuchomu jo kile lo nani ke. Nye, atsa hipau pesü, Alhou no kimiye chekemi, küpülümiqo, eno alo kivishi, Alhou pape chekemiqo lo küsa jolo ani. Alhou timiqo pilo no ghi, tuluni tiqhe tini hipaqo vecheo no, itaghi aküpülü lo ghi, Alhou tsa lo ghi hitoi pi pa kiu, nongu no chilo acheni ke, ikemu itaghi, pikile masa pütsa ke, mtha kemi ghenguno. Aveküsami ghenguno, shiluküsami ghenguno, pikile masa pütsa ke tighono, ni Alhou tsa hipau pesü nongu lo ighi ani. Mother Teresa no pikeu no, "If you judge the people, you have no time to love them." Nono kughono timi lakhi sasü, obolomi, oshulokumi, oksampami, shou kugha thauva keno, noye pa kimiye kepu do kühae. Nono lokuthu, pana tsüzü la ke, pana tsüni kemo ipi akeu lo ye, noye kugha thauva ke, kimiye kepu do kühave nani, ithiu ye, kukhoi khave kethi ye, lakhi no lakhi ki ithulu mlave kethiu ye, ita pini kümsa no tinopu alani kea. Alhou timiqo, tuluni pinedo hipau vecheo no, Alhou tsa hipau tsaqü kümsü julo, atughu Timothy akhe pungu ajota chelo. Eno, Alhou tsa hipaqo pesü itaghi, tiqhe tini hipaqo lo pelo gheno. pelo gheno. Ningu akemi na akemi likhi ghü ngauve, akha akhemi na akhemi likhi phauva ye. Kughulo kini na abolomi ashulokumi tuchomu jo kile nani ke, eno Alhou tsa lo ye. Panongu no, ina love akeu pishipo ithulu püzü amlo ime agha ye, tiye ningu Alhou tsa sasü kusho kütsüghüve ani. Tighenguno Alhou timiqo pilo no ghi, alo kivishi ni pesü tiqhe tini kivi paqo. Thokha kümtsü aki qishipa tsa keu lo. Itaghi pishipo abolomi eno akibolomi qo chejughi, Alhou tsa hipau pekupulu aye keu toinenkia. Alhou tsa hipau lo shikupulu aye. Ye tiye Alhou lau ghi asa qhoqelu nani, hipa yeghi lo timi no mlo qhive keu ye kije keni. Alhou no ningu gholo kha moe, ningu ye Alhou tsa gholo khani, ningu ye pa ghungu kimthe nani sasü, ajuthu mlano ningu sasü khani. Ikehu ishi tuluni tsa lo hipau ye. Itaghi Alhou tsa hipau lo ghi sükhana alo kivishi pinima. Eno, nachumuqo shikaghi, lakhi no lakhi shikakileghi, xüpiyekileghi, Apostle Paul nono ashepe shipakeu Alhou tsa hipau ye, ningu küxü lono shikupu tsüghi, ningu alo kivishi tiqhe tini hipau khiluni kepi, Alhou shepe shi ani, Alhou she, Alhou she, chikulumi kümtsü mgha peniu.